Nuummi ukiut arfinillit ingerlanerini ikinnerpaamik 1850-inik inissialiortoqarnissaa Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsimi suleqatigiinnissamik isumaqatigiissummi Inuit Ataqatigiit, Demokraatit Naleqqallu atsioqatigiissutigaat. Kommuneqarfik Sermersuumi ukiuni kingullerni anguniagaareersut ingerlateqqissinnaalerneri borgmesterip Charlotte Ludvigsenip nuannaarutigaa. Ukiuni kingullerni siunissaq eqqarsaatigalugu siunnerfiginikuusarput taakkua patajaatsumik ingerlatsinermi ingerlateqqiinnarsinnaavagut. Peqqissutsimut naalakkersuisutut innersuunneqartoq Kirsten L. Fencker aamma ilisaritissavarput. Ataasinngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Kommune Qeqertalimmi Ane Hansen borgmesteritut ingerlaqqissaaq. Kommunimimi qinigaanerpaaq Peter Olsen ilinniartitaanermut, kultureqarnermut, timersornermut ilageeqarnermullu naalakkersuisunngorniarluni aalajangerpoq. Ane Hansenilu akisussaaffimmik tigusinissaminut piareersimalluinnarnerarpoq. Aamma soorunami aamma utoqqatserfigaakka aamma. Peter Olsen Kommune Qeqertalimmi qinerneqarnerpaavoq, taamaalilluni borgmesterinngortussaagaluarluni. Kommunimummi qinersinermi 442-nik taaguunneqarpoq, Ane Hansenilu 387-inik taaguunneqarluni. Peter Olsenili aamma Inatsisartunut qineqqusaarpoq, Inatsisartunullu qinersinermi 255-inik qinerneqarluni. Naalakkersuisunngussanerluni borgmesterinngussanerluniluunniit aalajangerniarneq ajornakusoorsimasoq inuttaata KNR-imut oqaluttuaraa. Ane Hansen kommunimut qinersinerup siuliani 37-nik ukioq manna taaguunneqarneruvoq. Maannalu borgmesteritut ukiuni sisamani tulliuttuni inissisimasussanngoqqilluni. Kommunimi aqutsineq qitiusumiitinnagu illoqarfinnut assigiinngitsunut nussorneqarnera borgmesterip imaannaasimannginnerarpaa. Sulisullu piginnaanngorsarneri ukiuni tulliuttuni ukkattarineqarniarpoq. Inerisaqqitassapput uaniippoq sulisutta pisinnaasaannik qaffassaanerit. Sulisorpassuaqaratta aamma ilinniarsimanngitsunik, soorlu utoqqaat illuanni ikiortit, hjemmehjælperi allallu. Taakkua ilinniartitsinerit allagartaqalersitsinerit aallartereernikuuagut, siulliit holdit naammassinikuupput utoqqaat illuanni sulisut, allagartartaarlutik sumiluunniit atorsinnaasaminnik. Taava massakkut holdit tulliit ingerlapput. Taavalu aamma isumaginninnermi ikiorteqaratta nunaqarfinni ingammik, illoqarfinni mikinerusuni ilinniagaqarsimanngitsunik, taakkua aamma pikkorissartitsinerit qaffassaanerillu piginnaanernik aqqutigalugit aallutissuagut piffissaq aggersoq. Kommune Qeqertalik 6500 missaanik innuttaqarpoq, illoqarfiit sisamaapput nunaqarfiillu arfineq-pingasuullutik. Kommunimut qinersereernerup kingorna Kommuneqarfik Sermersuumi ullut qulingiluat isumaqatiginninniarnermut atorpaat. Ukiuni kingullerni Kommuneqarfik Sermersuumi anguniagaareersut ingerlateqqissinnaaleramigit borgmesterip Charlotte Ludvigsenip nuannaarutigaa. Kommuneqarfik Sermersuumi suleqatigiinnissamik isumaqatigiissut tallimanngormat atsiorneqalermat Siumup qinigaatitaanik najuuttoqanngilaq. Atsioqatigiittoqalermat borgmesteri Charlotte Ludvigsen ima oqarpoq. Tassa massakkut oqaatigisinnaanngorparput isumaqatiginninniarnigut naammassipput. Isumaqatigiissummi ilaatigut uku qitiutinneqarput. Kommuni ilaqutariinnut najugaqarfigissallugu nuannersuunissaa. Meeqqeriviit pitsaanerusut amerlanerusullu pilersinneqarnissaat. Inunnik isumaginninnermi suliat pilertortumik aallartinneqartarnissaat. Nuummi inissiat 1850-it ukiut arfinillit ingerlanerini sanaartorniarneqarput. Paamiuni aamma Tasiilami immikkut tamarmik inissiat qulit 15-it missaanniittut ukiut qulit ingerlanerini sanaartorniarneqarlutik. Kommuneqarfik Sermersuumi Inuit Ataqatigiit ukiut siuliini siuttuusarneranni anguniakkat uani isumaqatigiissummi ingerlateqqinneqarput. Ukiuni kingullerni siunissaq eqqarsaatigalugu siunnerfiginikuusarput taakkua patajaatsumik ingerlatsinermi ingerlateqqiinnarsinnaavagut, taamaattumik aamma qularnanngilaq ukiuni sisamani tullerni ingerlaqqinnissatsinnut aamma tunngavissaalluartoq. Toqqissisimanartorujuuvoq aamma tusaaneqarluta tamatta. Naleraq aatsaavissuaq Sermersuumi kommunalbestyrelsimut qinigaatitaqarpoq. Suleqatigiinnissamut isumaqatigiissummi suut Naleqqap immikkut pingaartinneraat aperaarput. Siullertut ineqarneq taavalu suliffeqarneq ataavartumik sineriak tamaat isigalugu pilersinneqarnissaa pingaartissimavarput. Qinersinermi Naleqqap ataatsimik isertitaqarnissartik neriuutigisimavaat. Taamaammat marlunnik qinigaatitaqarnertik nuannaarutigeqalugu Pele Broberg nassuiaavoq. Suleqataatinneqarnerput amerlanerussuteqartitseqataalluta taanna iluarisimaartorujuuarput, taannalu tunngaveqarsimavoq torersumik oqaloqatigiinnerup kingunerisaanik aamma uagut siunnersuutigut, immaqa allat eqqarsaatigisimanngisaat ilanngussorneqarmata. Tassa massakkut soorlu takusinnaagipput, skydebaneqalernissaq Nuummi massakkut pisussanngorpoq. Taannalu isumannaallisaanermut tunngasorujuutillugu uagut iluarisimaartorujuuarput inissinnera. Demokraatit qinigaaffiup siuliani pingasunik ilaasortaatitaqarput. Maanna marlunnik qinigaatitaqalerlutik Inuit Ataqatigiit suleqatigeqqilerpaat. Soorunami suleqatigiinnut siuttut taanna alaqqattugut suleqatigeqqusuppugut, aamma tamatta atsiorpugut tamattakkut. Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsimut qinikkat amerlanerpaat Inuit Ataqatigiinneersuupput qulingiluanik isertitaqaramik tulliullutik Siumut arfinilinnik qinigaatitaqartut Demokraatit Nalerarlu tamarmik immikkut marlunnik qinigaatitaqarlutik. Naalakkersuisussatut innersuunneqartut Inatsisartut tallimanngorpat inissitsiterfiusumik ataatsimiippata pisortatigoortumik ivertinneqassapput. Naalakkersuisunngortussat inuussutissarsiornikkut inunnillu isumaginninnikkut siuliminnit ingerlatsilluarnerussasut Qaqortumi aqqusinermi naapitatta tamarmik neriuutigaat. Kuannersuarnilu suliniut unitsinneqassasoq naalakkersuisooqatigiinnissamik isumaqatigiissummi aamma neriorsuutigimmassuk tamanna aqqusinermi naapitatta aamma nuannaarutigeqaat. Aalisartoq Jens Enok Hansen arnarlunnik nipisanniassalluni ullumi piareersarpoq. Naalakkersuisunngortussat inuussutissarsiornerup aamma aalisarnerup iluani siuarsaanissaq neriorsuutigimmassuk taassuma isumalluarfigaa. Aalisarnerup tungaatigut siuarsaaqataarusunneq ingerlakkusukkatsigu soorlu aningaasarsiornikkut iluamik patajaatsumik ingerlatseqataarusukkaluaqigatta. Taava neriuppunga ajunngivissumik arlaatigut sunniuteqassasoq maani Kujataani aamma naalakkersuisunngortitsisut. Aqqusinermi naapitagut aamma allat Jens Enok Hansenitulli isumaqarput. Ukua nutaat isertut assut isumalluarnarput. Tassa ajorinngilakka. Tassa partiit eqqarsaatigivallaarnagit qinersinikuugama assigiinngitsunik. Tassa ajorinngilakka taama ingerlalerneri. Naalakkersuisunngortut isumalluarfigeqaakka. Naalakkersuisooqatigiinnissamik isumaqatigiissuteqarlutik tallimanngormat atsioqatigiittut inunnik isumaginninnerup tungaatigut suliniuteqarusunnerat aqqusinermi naapitatta isumalluarnerminnut tunngavilersuutigaat. Taavalu aamma una aamma nuannequtigigami, meeqqaninngaanniit inuusuttuaqqat naalakkersuisoqalerneri. Isumalluarnaqqikulooqaat aamma tassaniittugut. Isumaginninnermut tunngasunik allannguisoqarnissaa pisariaqartorujussuuvoq utoqqaat inuusuttullu imaattullu, innarluutillillu. Inatsisiliortariaqarnerat neriuutigisorujussuuakka. Ajoramik ingerlatsineq maani Kujataani ima utoqqarnut imaattoq innarluutilinnullu. Kujataani Kuannersuarni aatsitassarsiulernissamut suliniut unitsinneqassasoq naalakkersuisooqatigiinnissamik isumaqatigiissummi neriorsuutigimmassuk Qaqortumi aqqusinermi naapitatta aamma nuannaajallaatigeqaat. Nunaateqarneq, savaateqarneq immaqalu aamma nuna, immamut aalisakkanut. Inunnullu ajoqutaanissaanut taanna annilaanganarpallaaqi. Uran ulorianarpallaarpoq. Tusartakkat malillugit. Uanga tassa isumaqataasorujussuuvunga uranimik naaggaarama. Tassa neriuppunga tassa unitsivillugu unitsinneqassasoq. Nuannaaqaanga ila, qanoruna annilaanganersuaq aamma soorlu katattutut ippoq. Ataqqi Sivertsen. Atassutip naalakkersuisooqatigiilersut isumaqatigiinniarfigereerlugit naalakkersuisooqataaniaratik aalajangerput. Naalagaaffeqatigiinneq imaluunniit namminiilivinneq apeqqut taanna Atassutip tapersersortaaginnarniarneranut aalajangiisuuvoq. Inatsisartuni kiffaanngissuseqarnerusumik sulerusukkatta tapersersortaaniarluta aalajangerparput. Namminiilivinnissaq naalagaaffeqatigiillu pillugit isumaqatigiinnginniarluta isumaqatigiippugut, Atassutip siulittaasua Aqqalu Jeremiassen oqarpoq. Atassutip nunarput naalagaaffeqatigiinni ilaatikkusuppaa qinersinermilu qinigaanerpaat Inuit Ataqatigiit Naleqqallu piffissap ingerlanerani namminiilivittoqarnissaa kissaatigaat. Meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnullu aatsaat siullermeertumik naalakkersuisoqalerpoq. Tamannalu meeqqat illersuisuata Aviaja Egede Lyngep nuannaarutigaa. Meeqqat illersuisuatut tuppallertorujussuuvunga misigalunga meeqqat nipaat aatsaat taama ersaritsigisumik iliuuseqarfiginiarneqalernera. Taamaammat annertuumik neriuuteqarpunga iliuuseqalertoqarnissaanut meeqqat inuusuttullu ilaqutariit eqqarsaatigalugit, Aviaja Egede Lynge oqarpoq. Naalakkersuisoqatigiilersummi meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnullu naalakkersuisoqarfimmik pilersitsisoqarnissaa isumaqatigiissutigaat. Naalakkersuisoqatigiinnissamik isumaqatigiissummi susassaqarfiup taassuma annertuumik suliniuteqarfiginissaa pisariaqartutut nalilerneqarmat. Naalakkersuisoqatigiit nutaat tallimanngormat atsioreersullu naalakkersuisunngortussat innersuussineqartut qulit saqqummiunneqarput. Ataaserlu Inatsisartunut qineqqusaarsimanngitsoq Naleqqamiit Peqqissutsimut Naalakkersuisutut innersuunneqarpoq. Kirsten L. Fencker kinaavamita, KNR-imiit politikkimi nutaartaat alakkarparput. Isorliunerusuni atugassarat. Naalakkersuisutut innersuussaq allaffiani naapipparput. Ulluinnarni inatsit tunngaviusoq pillugu allattoqarfiani immikkoortortami pisortaavunga. Kirsten L. Fencker, Kista, illorsuarmut uunga namminersorlutik oqartussat allaffeqarfianut takornarnavianngilaq. Siornami aatsaat Peqqissutsimut Naalakkersuisoqarfik ukiuni arfinilinni suliffigereerlugu maanna suliffigisaminut nuuppoq. Kista Fencker, Naleraq. Kista Naleqqami ukiuni arlaqalersuni ilaasortaanikuuvoq qineqqusaarnikuusimananilu. Imminullu ima ilisaritippoq. 41-nik ukioqarpunga. Ueqarpunga, ukiut 14-it katinnikuuvugut. Pingasunik niviarsiaraateqarpugut malittuinnaat. Naalakkersuisunngornissamut innersuussat allat assigalugit naalakkersuisunngoruni suliffimmini killiffissiooqqaassalluni nassuiaatigaa. Soorlu aamma suleqatissani ilassillugit ataatsimeeqatigeqqaarnissai siulliutissallugu oqaatigaa. Suliassatulli suut pingaartinnerai apeqqutigaagut. Siullertut isorliunerusuni nakorsiartarnerit kigutilerisoqarnerillu ajornartutut inissimapput. Taakkua qanoq pitsanngorsaavigineqarsinnaanersut ujartussavara. Taava tullertut najukkatik qimallugit erniartortartut aamma pitsanngorsaaviginissaat ujartussavara. Tassami nammineq anaanaalluni, nammineq meeraqarluni takorlooruminaappoq aapparisaq asasat qanimut ilaginagit. Ulloq pilluarnarnerpaaffiusussaq. Taamatut innarlerneqartutut illuni. Taamaattumik allatut iliorsinnaasariaqarpugut. Pilluaqqussorpassuit. Soorluttaaq taanna isumaqarpoq peqqissutsimut tunngavileeqataasoq tassaasoq nerisaqarneq. Tamannalu pingaartitaralugu aamma suliniutiginiarpaa. Sukkanerusumik peqqissiartussagutta nerisassat uatsinnut pingaaruteqartut. Soorlu kalaaliminernit nunatta pissarititai nerisariaqarpagut. Nunatsinni Danmarkimiikkaluaruttaluunniit. Ujartussavara qanoq oqinnerusumik taanna aaqqissorneqarsinnaanersoq. Nalunngilara aamma naalakkersuisoqarfiit allat tassani ikiortisariaqarlugit. Angorusutaasalu ilagaat innuttaasut soorlu meeqqat peqqissusaannik misissuinerit ukiorpassuit ingerlanneqarnikuusut innuttaasunut apuunneqarnissaat paasisassanngorlugit. Kalaallit qanoq peqqitsiginersut tassani ersertarmat. Kommunit innuttaasunut qaninnerpaanut sullissisut. Paasissutissat taakkua aamma qanoq atorsinnaaneraat aamma sulissutigerusuppara. Inatsisartut inissititerfiusumik ataatsimiinnissaat tallimanngorpat pissaaq, ullorlu taanna naalakkersuisunngortussatut innersuunneqartut taasissutigineqassallutik. Taassuma kingorna Kirsten L. Fencker peqqissutsimut naalakkersuisunngornissaa naatsorsuutaavoq. Portugalimi innuttaasut ullumimiit sukisaarsarnissamut periarfissaat amerlineqarput. Neriniartarfiit, filmertarfiit, pisiniariartortarfinnilu niuertarfiit ammarneqarmata. Coronavirusip tuniluutsinnaveersaarnerani matoqqasimagaluarput maannali qanermut assiaquteqarluni inunnullu allanut qanillinaveersaarluni pisiniartoqaqqissinnaalerpoq. Portugalimi inuit 831 tusindit sinneqartut coronavirusimik tunillatsinnikuusutut nalunaarsorneqarput, amerlanerpaartaat tassa 789 tusindit peqqissereerlutik. Angutit futsalimi pissartanngorniunnerat sapaammi naammassivoq. Timersoqatigiiffiillu Nuummeersut pissartanngorniutivinnermi unammimmata B-67 pissartanngorpoq. Sapaatip akunnera kingullermi timersoqatigiit arfineq-pingasut ulluni tallimani nunatsinni futsalimi pissartanngorniupput. Nummer ottetut inissipput Kussak-45 Qasigiannguaneersut, nummer syvitut inissipput I-69 Ilulissaneersut, nummer seksitut inissipput Nattoralik Paamiuneersut, nummer femmitut inissipput Nagdlunguaq 1948 Ilulissaneersut, nummer firenngortut K-33 Qaqortumeersut, nummer trenngorput Aqissiaq Maniitsumeersut, nummer tonngorlutik IT-79 Nuummeersut, kiisalu pissartanngorlutik B-67 Nuummeersut. Unammersuarnermilu akiuulluarnerpaatut toqqagaavoq B-67-imi arsartartoq Bastian Rosing, unammersuarnermi arsalerillammattut toqqagaalluni Hans Carl Berthelsen IT-79-imi arsartartoq. Kiisalu unammersuarnermi arsallammattut toqqagaavoq B-67-imi arsartartoq Philip Holmene. Aamma taanna inissaminiilluarpoq. Arsarluaqattaartorujussuuvoq. Inuusuttut pikkorissut amerlasuut unammersuarnermi peqataasut futsalimi nunanut allanut sungiusaasup Rene Olsenip maluginiarpaa. Maani Nuummi Illorsuarmi timersortarfimmi angutit futsalimi sapaammi unnukkut pissartanngorniutivipput. Futsalimi nunanut allanut sungiusaasoq Rene Olsen unammersuarnermi unamminerit tamarluinnaasa malinnaavigai. Maluginiarpaalu inuusuttut pikkorissut amerlasuut unammersuarnermi peqataasut. Una maluginerpaajuara inuusuttorpassuit takkuttut, tassa kombinationimi pikkorittut, tekniskimik pikkorittut, fysisk nukittuusut sukkasuullutillu. Tassa landstræneritut tamakkua malillugit nuannertorujussuuvoq. Siunissarput pissanganaqaaq. Unammersuarnerlu naammassimmat ukiup iligiivinik toqqaasoqarpoq. Tassani toqqarneqarlutik målmanditut Malik Hermari B-67-imeersoq, arsartutut Philip Holmene aamma Nick Reimer tamarmik B-67-imeersut, Lars Erik Reimer N-48-meersoq, kiisalu Hans Carl Berthelsen IT-79-imeersoq. Futsalilu eqqarsaatigalugu nunatsinni unammersuarneq naammassimmat imaanngilaq pilersaarutit unittut. Pikkorissullu immikkut toqqakkat katersorneqassapput. Qapanaappat bruttolandsholdit katersorniarpagut Nuummi. Taava Nuummuusi unammisilaarlugit, tassa Avannaata Kujataallu unammisilaarlugit. Futsalimi nunanut allanut sungiusaasoq Rene Olsen nunanut allanut unammiaqqittalersinnaanermik neriuuteqarpoq. Neriuuteqarpugut uku vaccinepas iluatsinneqassasut kingornalu aallarsinnaanngorluta. Planiliorpugut, kisianni suli nalunarpoq piviusunngorsinnaanersoq. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsassiissutigerusutagut. Silassamik ilimasaarut Megan Hansenimit tassuugu saqqummiunneqassaaq, unnussiorluarisi.